Si sientes que una situación en tu vida afecta tu salud, te desestabiliza, te hace perder la tranquilidad y se ve afectado tu bienestar personal, acude a tu IPS o llama a la Línea de la Esperanza, 018000 943 782. Aquí encontrarás orientación y apoyo. Tú eres importante. Cuida tu salud mental. Día Mundial de la Prevención del Suicidio. Creando esperanzas a través de la acción. EPS Indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Müinka eere wane kasa mojushiikat pümüin, a'ttaale pümüin, mojule paa'in sütüma, ayuuire paa'in sütüma, pürütkaapa sulu'umüin tü IPS pejekat pünain, tü e'reje'erüleekat otta püntüle puunajapa sulu'umüin tü a'anaa atapajaakat sulu'u tü 018000 947 782. Yalaala eeweet süpüla akaaliijünaa, süpüla eeinjatüin tü kasa süpüshua tü pünainjatkat. Piakai, ja'ijaashi pia suulia ayuuijain tü pikiiru'upünakat. Sükalia tü ka'i süpülajatkat nnojolüin nüshiyüülajaain wayuu suulia ouktirawaa. A'atapajüshi pia anaa otta talataa. Tü EPSI-kai Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa.